Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Régio da Cruz Salu, akompaña husi Diresaun Rejionál Infraestrutura, observa kondisaun estrada iha aldeia Saben, suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo, hodi reabilita ho tipu emerjénsia. Hafoin observa, xefe aldeia Saben Abílio Ili aprezenta preokupasaun katak durante tinan barak difikulta movimentu transporte sira, bainhira tula pasiente ba ospitál, inklui difikulta estudante sira asesu ba eskola. Kalau iya andu ta alahai mes ne ka, ka on suku bian-bian oet in adian sa ona alahai mes ai esbat santin. Di oka di an skole naom sa nas tembok, sikam amenak sa tas tembok. Ai, kan leko. Ini nah tak lim sa, hai ko kli ini buas nai. Ni fanan tak lim fan sa. Nanti ni putus tas tembok. Iha biban ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, promete preokupasaun komunidade sira presiza konsidera, tanba ne'e iha tempu badak autoridade sei halo desizaun atu reabilita. Ha'u hanesan halo nivel polítika, kebijakan, bainhira povu foti ne'e kestaun ne'e beibeik, foin daudaun ne'e, ho kalan boot sira foti kestaun ne'e, entaun intervein lalais. Ya, politikamente, ita ohin, ita mai para atu hatene katak semana ida-ne'e ba oin ita tenke ser halo ona, desizaun ne'e tun mai ona para sira bele halo ona servisu. Diretór Diresaun Rejionál Infraestrutura, Remígio Nuno Sila, informa, daudaun ne'e iha empreza lokál balun submete ona proposta, tanba ne'e DRI sei prepara orden servisu ho kontratu temporáriu. Desizaun sira mosu ona, sai ona, tantu ami sei halo intervensaun lalais, ami sei kombina ho empreza lokál sira-ne'e, atu sira bele rezolve, mas liuhusi autoridade, liuhusi diresaun, ami sei esforsu para atu oinsá prodús lalais ordem de trabalho, no mós kontratu temporáriu nune'e bele hahú ho jurídiku. Ita tama ba kasi ka? Ida-ne'e, ita tenke intervensaun, ita hanoin katak ne'e emerjénsia. Ne'e emerjénsia, la tama kasi. La tama kasi. Para ke bainhira bele hahú. I ha'u hanoin orsida ami fila, ami parte tékniku sira haree, oinsá fó paresér em termos tékniku, ba Sua Exelénsia Prezidente, no mós bele hatuur despaxu ba parte legál jurídiku sira. Ne'e ita bele haree katak, tanba empreza servisu tenke iha legál ruma, liuliu maka orden servisu no kontratu, atu nune'e haforsa, fundamenta nia atu bele implementa servisu iha terrenu.